जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आज हमर गांव में, हमर घर में धान लुवई चलत हे। चलो आप मन ला दिखाथों हमर मन के धान लुवई के कार्यक्रम ला। और बनिहार मन आए हे 8-10 झन। अब देख, बहुत दिन से मूड ठीक नहीं रहिस संगवारी हो, तो व्लॉग-लॉग नहीं बनात रहे हों। और आज बहुत दिन होगे बोल के धान लुवई भी चालू होगे, तो आज भी मूड ठीक नहीं है। तो मूड ठीक नहीं रहे तो वीडियो-वीडियो बनाए के मन नहीं करे। तो आज कैसे कैसे हिम्मत करके थोड़ा सा आए हों व्लॉग-लॉग बनाए बर, बहुत दिन होगे। तो बने रहो वीडियो में। चलो आप मन ला दिखाथों, हमारे यहाँ बनिहार मन धान-उन लुवत हे, हमारे यहाँ बाई भी है। जय जोहार संगवारी हो। आज हमर घर पास के खेत में धान लुवत हन हमन ह, बनिहार मन भी आए हे। अउ हमर तरफ 200 रुपया रोजी हे। अउ नवक झन बनिहार आए हे। माँ घर के हरे त लुवत हन। अउ का। संगवारी हो, ये है ना, ये जो धान लुवत नहीं मोर बाई हरे, एला बड़ मया करथों मैं हा। फिर ना बड़ झगड़ा घलोक करथे मोर सन। एला समझा कर तुमन कमेंट-वमेंट करके, हैं। और देखो, ये बनिहार मन हे, ये दे, ये धान लुवा गे, हमर मन के पूरा डोली खार हवे, ये बचे हे। और पानी की वजह से संगवारी हो, नीचे की मिट्टी बहुत गीला है। खेत में पानी भरा है। खेत में पानी भराय रहिथे, फिर भी अब लूना तो पड़ही, समय हो गए है लुए के। तो का है पैर है। संगवारी हो, ये का है, हमार दादी लगथे या रिश्ते में हमन ला नाती बोलथे, त मजाक में हमन डोकरी बोलथन, त मोर डोकरी हरे। अभी मोर डोकरी दो शब्द बोलही आप मन ला। बोल, बोल। जय जोहार। हाँ। छत्तीसगढ़। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। हाँ। तो संगवारी हो, देख सकथो, हमर मन के धान हवे एदे, और अभी लुवई-वुवई चलत हे, और भान कर ले, भान बने बोल। दो दिन अभी और चलही। गिल्ले अउ भान ला दे दे। फिर भारा बंधई चालू होही। तो बने बोल दो ना। व्लॉग कैसे लगे संगवारी हो? व्लॉग अच्छा लगही तो वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब करू और मया दुलार इसी तरह बनाए रखू, ताकि आप मन के बीच में कतनो टेंशन, कतनो मूड नहीं रही, फिर भी व्लॉग बनाओं। आज मूड नहीं है संगवारी हो, कई दिन से मूड ठीक नहीं है, फिर भी व्लॉग बनाए के बहुत कोशिश करेंव और व्लॉग बना हों आप मन के सामने, व्लॉग लेके आ हों। और हमन छत्तीसगढ़ से ही हैं, छत्तीसगढ़िया, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। एमे का हे संगवारी हो, जतिक जन बनिहार हे, कोई दादी हे, कोई सास हे, कोई दीदी हे, कोई बड़ी दाई हे, सब ऐसे ऐसे मतलब सब रिश्तेदार हे। और एक जन हमर घर बाई जी हे, सब मतलब गाँव के हे, सब हमर रिश्तेदारे हे, परिवार के हरे, कोई बाहर से नहीं आहे, सब धान लुवत हे। और कोई भूल चूक गलती होही तो तोला भी क्षमा करे रहू संगवारी हो। संगवारी हो, ते हम मोर बाई हरे और देख सकथो। और हमन ना एक अच्छा माइक भी अभी परचेस करे हन अमेजोन से, और तुम्हें व्लॉग बना हन। अब ऑडियो वीडियो कैसे लगी, तो आप मन भी अगर व्लॉग बनात हो तो एक अच्छा माइक परचेस कर लो, जो 1900-2000 के मैं मंगा हों गिनारो के। आप देख सकते हो, ये माइक लगे हुए है और मया दुलार बना के रखो, ताकि इसी तरह के व्लॉग और भी ला सकन। मतलब एकदम मूड नहीं संगवारी हो, मन एकदम टेंशन, उदास, फिर भी मैं कोशिश करत व्लॉग बनाए के, हंसे के और हंसाए के आप मन के बीच में व्लॉग लात हूँ। तो वीडियो अच्छा लगही, वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब करू। और ले, दो शब्द कुछ बोलबे। जय जोहार संगवारी हो। वाह, चीटी घलोक, चाटी घलोक नहीं सुनही अतिक दिन। जय जोहार संगवारी हो। चैनल ला सब्सक्राइब करू और लाइक करू। जय जोहार। अभी धान लुवाथे। फिर से एक नेक्स्ट वीडियो। मिलथन फिर से एक, जोर से बोल। नेक्स्ट वीडियो। मिलथन फिर से एक नेक्स्ट वीडियो पे। मिलथन फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में। मया दुलार बनाए रखो। मया दुलार बनाए रखो। जय जोहार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़िया सबले चलो।